Jetzt hallo mitenander. I han wieder e schees schwäbisches Gedichtle für eich gschriebe. Also, es hat so viel Spaß gmacht, des erschte Gedichtle zu schreibe, dann denk i, jetzt schreib i glei nomal ois für eich. Und zwar fahr i ja gern Fahrrad und deshalb heißt des Gedicht „Mit dem Rädle an der Bodesee“. Mit dem Fahrrad wollt i an der Bodesee, weil am Bodesee isch jo richtig schee. Mit fenf Weckle, gfüllt mit Leberkässcheibe, wollt i mir in der Pause mei Zeit vertreibe. Acht Fläschle Bier, jeweils en halbe Liter, machet oin noch em Schwitze wieder fitter. Semmeringe han i schau die erscht Bierpause gmachet und beim Weiterfahre han i noch die ganze Zeit glachet. Bei Krauchewies be i zum Bronze stande bliebe. Die zwei Bierle hend scho gwalttätig triebe. Mein Mage in Pfulledorf ame schattige Eckle hat gmoint, er breicht nomal gschwend e Weckle. Recht schee war die Fahrt, vorbei an greene Tanne und Oiche, viel trette, esse, e bissle trinke und ellemol au wieder soiche. Die Tour isch aus meirer Sicht eigentlich wirklich super gloffe. Am End in Bodman, gut, war i halt schau e weng bsoffe. Am nächste Tag, 's Schwäbische Meer war immer no schee. Doch pocht hat mein Schädel und i war echt gwalttätig hee. Hoim wollt i no mit dem Bus vo Iberlenge. Der hätt mi solle noch Semmeringe brenge. Doch in Iberlenge be i verhocket in dre gmiatliche Boiz. Han de en Kerl troffe aus Semmeringe, Stadtteil Loiz. Mit dem bin i no zruck. Der hat au nix dafür welle. So Leit han i gern, des sind mir die liebste Gselle. I hoff, des Gedicht hat eich au wieder gfalle und dann bis zum nächste Mal. Machet's gut und gute Fahrt. Tschüssle.